Амар мэндэ, хүндэтэ нүхэд! Би Галина Чигдурова. Мүнөөдэр республикын хүүгэдэй ба эдиршүүлэй номой сангай «Минии библио — буряад орон» гэһэн подкастын ээлжээтэ уулзалга эхилхэмнай. Уулзалгамнай «Ямархан гээшэб уран зохёолшо» гэжэ нэрэтэй. Сарюун һайхан минии айлшад, аалин, тайбан, түбшэн даруухан, амгалан байна гүт бултадаа. Би танартай уулзахаа ерээб, би танартай золгохоо ерээб. Иимэ гоё угталга үгэнүүдэй автор Нина Токтохоевна Линхобоева-Артугаева болоно гээшэ. Мүнөөдэр манай айлшан, Буряад Уласай габьяата багша, уран зохёолшодой холбооной гэшүүн болоно гээшэ. Нина Токтохоевна, сайн байна! Амар сайн. Түрүүшын асуудал. Абаһан лэ хүн гоё бэшэнэгүй ха юм даа шүлэгүүдые. Поэтическэ дар гээшэмнай үсөөн хүндэ үгтэнэ. Юунһээ шүлэгтэнэй эхилээб? Ямар шүлэг түрүүшынхиеэ, хэзээ бэшээ һэмта? Эгээ түрүүшынгээ шүлэг юудэшье ангиин һурагша байхадаа, Харганаагайнгаа һургуулида, эжыдээ ой соо. Тиихэдэ эжыдээ хоюулаа байдаг байгаабди, 10 наһатай байхадамни Тогтохо абамни наһа бараа һэн, тиигээд хоюулаа ой соо түлеэгээ бэлдэхэеэ гарадаг байгаабди. Эртэ хабар. Тиигээд ой соо гоё юм ааб даа, байгаали. Набша намаад, сэсэглэнхэй, ойн модод һалбаранхай, һайхан үнэр тунанхай. Тиимэһээ түлеэгээ бэлдэжэ байхадаа, эгээ түрүүшын шүлэгни хуһадта зорюулжа, ойн хуһадта зорюулжа шүлэг зохёогооб би. Тиигээд лэ һүүлдэнь һургуулияа дүүргээд, манай Буряадай, Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряадай багшанарай дээдэ һургуулида ороод лэ, тиигээд тэндэһээ гурбадахи ангиин оюутан ябахадамни, минии түрэл болохо Евгения Данзановна гээд Женя эхэтэй Сэрэн-Дулма Сэрэнэй Дондогойтой сугтаа нэгэ хамтын байра соо, нэгэ таһалга соо байдаг байгаа. Өөрөө Евгения Данзановна ород хэлэнэй багша болоо һэмнай, Сэрэн-Дулма Сэрэнэй Дондогоймнай бүхы наһаараа манай Буряадай элитэ уран шүлэгшэ гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ танилсуулжа хэлээ: «Минии энэ басаган шүлэг зохёодог юм байна, тиигээд нюугаад ябадаг юм байна. Энэ шүлэгүүдыень «Буряад үнэндөө» толилхомнай гээшэ гү?» гэжэ. Тиихэдэнь би гурбадахи курсын гэжэ хэлэхэ юм гү, оюутан ехэ баярлаад лэ шүлэгүүдээ абаашажа үгөө бэлэйб. Тиихэдэмни Сэрэн-Дулма Сэрэнэй Дондогой шүлэгүүдыемни... Хүрин лэ дэбтэр байгша һэн. Мүнөөдэр дэбтэрни оройгүй, хаана тэрэ дэбтэрээ хээ һэм биб. Тиигээд лэ тэрэ дэбтэр соо шүлэгүүдыемни хаража, хаража хэлээ бэлэй: «Яһала уран хурса хэлэтэй байнаш даа, басаган. Тиигээд энэ хэды шүлэгүүдыешни «Шэнэ нэрэ, танилсагты» гээд, тиимэ юундэ барлажа, «Буряад үнэнэйнгөө» хуудаһанда гаргая, толилхобди» гэжэ хэлээ. Тиигээд би ехэ баярлаа. Үшөө болоо, үшөө һүүлдэнь тэрэ шүлэгүүдэйнгээ түлөө гонорар абаа бэлэйб. Түрүүшынхиеэ. Тиигээд лэ. Тиимэл даа. Ехэл һонин юм байна. Тиигээд лэ тиигэжэл тэрэл уран шүлэгшэнэй харгы нээгдээ гэхэдэ болохо юм гү даа. Хүнэй харгыдатнай ехэл һайн хүн дайралдажа, харгы замыетнай заажа үгэһэн болоно гээшэ ха юм даа. Тиигээд саашань үшөө нэгэ юумэ хэлэжэрхихэ гү. Тиигээд лэ нүгөө дээдэ һургуулияа дүүргээд лэ ажал даа, ажал дээрээ ажал, ажалһаа ехэ ажал, багшын ажал гээшэтнай ехэ хүндэ гүб даа. Тиигээд үхибүүд дээрэ дээрэһээ, хүбүүн басаган хоёр. Тиигээд лэ һүүлдэнь нүхэрни ходо командировкодо ябажа байха. Хоёр наһатай эжынэр, 93-тай, 83-тай хүгшэн эжынэр хоюулаа хэбтэриин. Тиигээд лэ ажал, һургуулиин ажал ехэ хүндэ. Тиигээд оройнь шүлэгүүдээ бэшээш һаань, нэгэ дэбтэр соогоо суглуулжа байхаш. Тиигээд һүүлдэнь нүхэрни Түнхэнэй Лопсон Дүндынович Тапхаев манайда айлшалжа ерэбэ. Тиигээд бидэшни хүл дээрээ байжа, ехэ хүндэтэй айлшанаа хүндэлөөд, хөөрэлдэжэ байхадаа, манай Баатар хэлэбэ гээшэ, нүхэрни: «Энэ Нинэмни шүлэг бэшэдэг юм», — гээд, намһаа нюужа байжа, нюужа байжа шүлэг бэшэнэ яана, энэ шүлэгүүдынь саашань юун болгоод юм бэ, хайшаа юм гэжэ, гэһэн шүүгээр яахадань, но, харуул даа, асара даа гэхэдэнь, би, Баатар нэгэ шүлэгүүдээ иигээд дэбтэр асаржа үгэбэб, тиихэдэмни хаража, хаража, уншажа, уншажа хэлээ. Оо, юун гээшэб даа гэжэ. Иимэ юумэ хуу дэрэ доро хадагалжа байжа байха, тэрэ хараахан юм, тэрэ намайе подушка дороо гаргажа байха юм. Тиихэдэнь хэн дэрэ дороо нюугаад, иигэжэ хадагалжа байха гэжэ юун гээшэб гэжэ. Ном болгожо гаргаха хэрэгтэй гэжэ. Но, 2000 ондо болоо тэрэ ушарнай. Тиигээд 2001 ондо түрүүшынгээ ном гаргаһан байна гээд, «Эжымни абдар» гээд, манай юун соо байна. За, ехэл һайн юм даа, хүнүүд, һайн хүнүүд дайралдажа, харгыетнай заажа. Тиигээд танай эгээн дуратай тиимэ уран зохёолшод хэн болоно гээшэб? Оо, зохёолшод гээшэмнай дүүрэн юм ааб даа, хэлэхэ болоо һаа. Даширабдан Батожабайн зохёолнуудта би дуратайб. Гэртэмни гурбан боти, трилоги байдаг, Доржын хубсаһан, Дондок Улзытуевнай баһа гурбан боти намда гэртэмни байна. Бүхы иигээд лэ номуудай таг соо иигээд лэ ехэ шэмэглэл болоод байдаг. Даша Цыретарович Дамбаев, минии ууган тоонто Харганын нютагаймни, түрэл һайхан нютагаймни Буряадай элитэ шүлэгшэн, поэт. Эхэнэрнүүд сооһоо эхэнэр хүнэй поэзи, эхэнэр хүнэй уран шүлэгүүд хадаа нэгэ заахан эрэшүүлэй бэшэһэнһээ ондоо байдаг. Тиигээд Цырен-Дулма Цыреновна Дондокова эгэшые хэлэе, Цырен-Дулма Цыреновна Дондогойгоо хэлэе, Галина Хандуевна Базаржапова-Дашеева, Галина Раднаева гэжэ байгаад, тоолохо болоо һаа, олон лэ даа. Тиигээд һанаандаа бүхы манай уран зохёолшодые тоолохо болоо һаа, хэлэхэ болоо һаа, намтарынь хөөрэхэ болоо һаа, одоол үглөөгүүр болосор эндээ һууха бэшэ ааб даа. Тиимэ, тиимэ. Нина Тактохоевна, юун гэжэ һананабта, ямар поэзи мүнөөнэй сагта хэрэгтэй гэжэ һананабта? Мүнөө сагтамнай, мүнөөнэймнай залуушуул, оройн хам, энэ сүлжээ холбоон болоод, интернет болоод, агаарай долгиноор хуу бэе бэетэеэ харилсадаг болоод, энэ агаарай долгиноор дамжуулагдаа, сүлжээ холбоогоор, интернедээр гэжэ хэлэе һаа, Viber юумээр лэ шүлэгүүдээ эльгээхэдэ, уншана гү даа гэжэ лэ би анхаржа байнаб. Тиигээд юундэ гэхэдэ, үшөө нэгэ иимэ юумэн байна гээшэ гү даа, шүлэг гээшэмнай мүнөөнэй залуушуулые һонирхуулха гээ һаа, хоёр хэлэн дээрэ бэшээ һаа, хайшаа гээшэб гэжэ һанагдана. Юундэ гэхэдэ, ород хэлэн дээрэ, буряад хэлэн дээрэ, би буряад хэлэн дээрэ бэшэдэг юм биб даа. Буряад хэлэн дээрэ бэшээд, һүүлдэнь оршуулагша хүниие олоод, би өөрынгөө шүлэгые ород юунэй, поэзиин гэжэ хэлэе, шүлэглэлэй зайгаар, амплитудаар тэрэниие оршуулха гээшэмнай баһа ондоо ажал. Тиимэһээ минии шүлэгүүдые оршуулха шүлэгшэдые олоод, бэшүүлхэ юм ааб даа. Тиигээд лэ оршуулаа һаа даа, уншажа һонирхохо гээшэ гү гэжэ лэ һананаб даа. Тиимэ юм даа. Нина Тактохоевна, та 100 гаран дуунуудай үгэнүүдэй автор болоно гээшэт. Танай дуунай үгэнүүдые ехэ уряхан, гоёхон олон мэдээжэ буряад композиторнууд хүгжэм зохёожо найруулна. Баһал мэдээжэ дуушад дуунуудыетнай конкурснуудта дуулажа, илан гарадаг гээшэ бэзэ даа. Тиигээд лэ энээн тухай манда хөөрэжэ үгыт даа. Энээн тухай хөөрэхэ болоо һаа, иимэ байна лэ даа. Би дуунуудые бэшэхэ гэжэ зүрхэ сэдьхэлни эрмэлзэдэг. Орой һүниндөө унтажа байгаад гү даа, али үглөөгүүр эртэ һэрээд гү даа, али үгы һаа һүни, һүниндөө һуужа һуугаад, элдэбын һонин, һайн бодолнууд толгойдомни ороод, дуунуудые бэшэхэ ехэ дуратайб. Тиигээд дуунуудые бэшэхэдэмни минии сэдьхэлдэ, минии зүрхэнэй оёорто, минии зүрхэнэй шэмэгтэ ехэ аятай байдаг. Юундэб гэхэдэ гү, би өөрөө хаа-яа гээд урданай аялгатай, удаанаар татажа дуулдаг дуунуудта дуратайб би. Тиигээд тиигэдэг юм гү, минии нэгэ шэхэндэмни хаа-яа гээд тэрэ урданай буряадаар дуулажа байһан эхэнэрнүүдэй, тэрэ заримдаа гээд тэрэ эрэшүүлшье орон байгаад, хоолойнь иигээд дуулдадаг. Урданайхяар дуулаха гээд һанадаг би. Ой, ямар гоё дуун гээшэб, нэгэ шэхэндэмни дуулдашоо. Тиигээд дуу бэшэхэеэ ехэл һанадаг лэ би даа. Дуун гээшэмнай хүнүүдые баярлуулдаг. Дуун гээшэмнай хүндэ хүсэ шадал нэмэдэг. Дуун гээшэмнай хүниие далитай, жэгүүртэй болгодог гэжэ хэлэел даа. Хүн урдандаа дуунууд гээшэмнай, ну, жэшээнь, басаган хүн харида хадамда гараад, басаган хүн харида жаргалтай гэдэг юм даа. Тиигээд түрэл холо нютагһаа холошоод байхадаа уйдаад, эжы абаяа һанаад, түрэлнүүдээ һанаад дуу дуулдаг байгаа. Али үгы һаа, бэе бэедээ дуратай хоёр бэе бэеэ һанаад баһа дуугаа дуулажа, сэнгэжэ, сэдьхэлээ амаруулдаг байгаа. Тэрэ сагтамнай юун үгы байгаа юм даа. Энэ мүнөөхи шэнги сүлжээ холбоон, интернет, тиимэ юумэн үгы байгаад лэ, тэрэл харилсаа холбоон гээшэмнай хуу дуугаараа байгаа. Но мүнөөнэй сагаар хэлээ һаа, дуун гээшэмнай ехэ хүндэ жанр. Юундэб гэхэдэ гү, дуун гээшэмнай гурбан хүнэй ажал. Нэгэдэхи ажалынь хадаа авторай, шүлэг бэшэдэг хүнэй. Хоёрдохи ажалынь хадаа хүгжэмшэн. Хүгжэмшэн тэрэ дуундашни тааруулжа, тэрэ удхадань тааруулжа, тэрэ дуунай баялигые, тэрэ дуунай онсо тэмдэгыень харуулха гэһэн хүгжэмшэн баһа байха ёһотой. Тэрэнэй һүүлдэ, хоёр хүнэй ажалай хэгдэһэнэй һүүлдэ ямар дуушан тэрэ дуушни дуулажа, хүнэй зүрхэ сэдьхэлые доһолгоохо гээшэб. Тиимэл даа. Та өөрөө дуулдаг гүт? Би өөрөө тиигэжэ ехэ дуунда тиигэжэ дуулдаггүйб, но хүн дахаад хүнүүдтэй адли дуулаха байна, маргаханаар. Тиигээд урданай дуунуудые дуулаха байна гэхэдэ, урданай дуунуудта дуратайб. Эжымни дуратай дуун, би мүнөө үдэртөө дууень ехэ сэгнэжэ ябадагби. Тиигээд дуун гээшэмнай манай буряад, имагтал манай буряад зүүн зүгэй арад зондо, буряад арад зондо ехэ эгээл хэрэгтэй жанр болоно гү даа, юундэб гэхэдэ гү, дуугаар бидэнэр бүхы сэдьхэлээ, бүхы сэдьхэлэйнгээ байдалые, һанаһан сагаан баяраа мэдүүлнэбди. Тиигээд үшөө дуугаар мүнөөнэй буряад хэлэндэ ядалдажа байһан залуушуулые, хүүгэдэй садһаа, сэсэрлигһээ эхилээд һургуулида һуража байһан үхибүүдые дуу дуулуулжа, дуунай үгэнүүдтэ һургажа, баһа хүмүүжэлгын ажал гээшэ гү даа гэжэ һанагдана. Тиимэл даа. Ямар композиторнуудаар, энэ дуушадаар дуугаа гаргана гээшэбта? Хүгжэмшэдни олон лэ даа, тиигээд хуу бултыень хэлэхэ болоо һаа баһа, ямар юм даа, нэгэнь намайе хэлээгүй, энэ Нина Токтохоевнамнай интервью үгэхэдөө баһа намайе хэлээгүй гэжэ һанаха юм гү? Тиимэһээ мүнөө энэ 20, 21 онуудта һаяын шэб шэнэхэн дуунуудыень лэ шэнжэ харуулаа һаа, болохо юм ааб даа. Тиигээд ямар дуунууд бэ, хэд хүгжэмшэд бэшээб гэжэ байжа нэрлээ һаа, тэрэ минии «Далита хүлэг» гэжэ ном соо, «Далита хүлэг» гэжэ ном соо хуу бэшээтэй байха, ямар хүгжэмшэдтэй харилсанабиб, ямар дуушад, хэд дуулана гээшэб гэжэ байгаад. Тиигээд мүнөө дээрээ Жанна Чимитовна Дымчикова гээд ехэ бэрхэ хүн бии гээшэ. Тэрэ хүмнай һая Нар-Оюуе хэлэжэ, тэрэ сонгоол, ноёхоной хэлээр шэнэ хүүгэдэй ном гаргаха байна. Тэрэ ном соо хоёр-гурбан заахан заахан хүүгэдэй сэсэрлигэй үхибүүдэй дуулахаар Нар-Оюугай бэшэһэн шэнэ дуунууд ороод байна. Тиигээд Вера Сергеевна Шобосоеватай ехэ тааража, олон шэнэ дуунуудые бэшээбди. Ехэ бэлигтэй, уран наринаар хандажа хүгжэм зохёодог хүгжэмшэн, шэнэ хүгжэмшэн бии болоод байна. Хүүгэдэй шэнэ дуунуудые сугтаа бэшээбди. «Аянга» гэжэ дуу бэшээбди, табан хушуу малда зорюулһан. Һаяда энэ Сагаалганай үедэ «Амаршалнабди» гэжэ шэнэ дуу бэшээбди. Тиигээд үшөө Вера Шобосоеватай сугтаа Сагаалганда зорюулһан «Буузын һайндэр» гэжэ шэнэ дуу бэшээбди. Тиигээд 20 ондо энэ ехэ хүндэ үбшэнэй нэбтэржэ байха үедэ эмшэдтэ зорюулжа шэнэ дуу бэшээбди. «Эрхыдээ эмтэй эмшэднай» гээд. Тиигээд үшөө тэрэ дууемнай Бадма-Ханда Аюшеева дуулана. Ирагуу хонгёо һайхан хоолойгоороо. Тиигээд саашань хөөрэхэ болоо һаа, Жамбал Тулаевта зорюулжа «Хадын бүргэд» гэжэ шэнэ дуу бэшээбди. Вера Сергеевна Шобосоева ехэ зохидоор хүгжэмыень тааруулжа бэшээ. Михаил Пирогов дуулана. Тиигээд үшөө шэнэ дуунууд байна л даа. Аха, Нина Токтохоевна, ехэл гоё гээшэл даа. Та буряад хэлэн дээрэ гоё шүлэг дуунуудые ургажа ябаһан үри үхибүүдтэ зорюулжа бэшэнэ гээшэ ха юм даа. Олон жэл соо та багшаар ябаһан хадаа энэ үхибүүдэй психологи, үхибүүдэй тэрэ һонирхолнуудые һайн мэдэхэ байнат, таниха байнат, тиигээд лэ, за, тиихэдээ хүнгэн байна гээшэ гү даа гэжэ һананаб. Танай энэ шүлэг дуу бэшэхэдэ үхибүүдтэ, али хүндэ гү үхибүүдтэ бэшэхэдэ? Үхибүүдэй сэдьхэлые, досоохи байдалые дайража бэшэхэ гээшэ баһа мүнөө сагта хүндэхэн. Үхибүүд гээшэмнай ухаатай болонхой. Энэ ном һудар гээшые, ном соо байһан шүлэгүүдые уншахань тиимэхэн даа. Ехэнхинь хуу тэрэ, энэ Viber соогоо, интернет соогоо, гарай утаһан соогоо хаража уншана гээшэ ха юм даа. Тиимэһээ, но, шүлэг бэшэдэг хүн хадаа би һанадаглби даа. Яагаашье хадаа дуунуудые бэшэжэ байхадаа баһа үхибүүдтэ зорюулжа, үхибүүдэй гол һонирхолтой ушарнуудта зорюулжа дуунуудые бэшэхэ хэрэгтэй гэжэ һанадаг. Би мүнөө аяхан хэлээб, ямар шэнэ дуунууд үхибүүдтэ зорюулагдаһан байнаб гэжэ. Саһатайхан үбэл ерээ, Сагаалганмнай элшэлэг. Хүхюутэйхэн үхибүүднай хүлеэгээл даа, элшэдэ. Хүндэтэ үбгэн аба, хүгшэн эжы хоёрнай арюун хадагаар золгоно, амаршалнабди танада. Сахюусаднай баярланхай, Сагаалганай тэмбил дээрэ амтатайхан буузын үнэр агаарта дүүнэн тараа. Сагаан һараар, Сагаалганаар, буряад зоной нэрээр буянтай, хэшэгтэй булта Сагаалган. Жаргалтай, хүхюутэй хүбүүд басагаднай, бэлигтэй, эршэтэй ябыт хододоо. Хүндэтэ үбгэн аба, хүгшэн эжы хоёрнай арюун хадагаар золгоно, амаршалнабди танада. Тиигээд үхибүүдэй номуудые бэшэхэдээ, баһал тэрэ үхибүүдэй наһа, ямар наһатай үхибүүд байна, бага наһанай үхибүүд байна гү, дунда наһанай үхибүүд байна гү, тэрэ тааруулжа бэшэхэ ёһотой гэжэ һананаб. Тиигээд үхибүүдэй наһанда зорюулжа, энэ бага наһанайшье, дунда наһанайшье һургуулиин үхибүүдтэ зорюулһан «Эдир зурааша» гэжэ ном манай Соёлой яаманай грантаар гаргагдаһан байна. Тиигээд мүнөө баһа шэнэ ном гаргагдаха һанаатай бэлдэгдэжэ байна. Үшөө ажалнай ехэ. Тиигээд нэгэ хоёр жэлэй, нэгэ жэлэй үедэ шэнэ ном гараха түсэб байна л даа. Үхибүүдтэ зорюулһан. Ехэл һонин ном даа. Тиигээд үхибүүдтэ зорюулжа нэгэ һонирхолтой юумэ уншаха юм гү даа. «Эдир зурааша» гээд нэгэ шүлэг байна л даа. Эжы абынгаа ажалдаа эртэ үглөөгүүр ябамсаар, Эрдэни долгор хүбүүмни эжыдээ хоюулаа үлөөд. Эжынь аятайханаар һуугаад, хүгшэн эжынь ээрэнэ зөөлэхэн нооһоёо. Энеэбхилэн аша хүбүүгээ эрхэлүүлжэ, толгойень эльбэнэ. Эрдэнишье согтой, хүхюутэй даа, эжы абынгаа бэлэглэһэн ялагар шэрэнүүдээ табинхай, ялайса ябтайса һуугаад, зурахаяа һанана. Минии бүтээһэн зурагуудые, хүгшэн эжымни, һонирхожо харыш даа. Манай гэр, Байгал нохоймнай, эреэн бүмбэгэмнай гэшхүүр дээрээ. Хүгшэн эжынь нюдэнэйнгөө шэл зүүжэ, эдир зураашангаа зурагуудые хаража һуухадаа заабарилна. Харандаашаар дүрбэн зурадаг юм. Гэшхүүр, пеэшэнэйшни хоолой доошоо хэлтэгы болошоо. Дүрбэн сонхотой гэрээ гоёор зурааш даа гэжэ магтаба. Хүгшэн эжынгээ магтаалда хүртэһэн хүбүүмни ехэ баярлажа, эдир зурааша болохомни гэжэ ехэ хүхин, эреэн һудалтай миисгэйхэндээ эрбээхэйнүүдые нэмэжэ зуражархиба. Ехэ гоё л даа. Тиигээд энэ 10 жэлэй туршада болоһон Афган дайн тухай номууд үсөөн гээшэ ха юм даа. Хоёр хэлэн дээрэ «Афган дайнай дэбтэрһээ» гэжэ та ном үнгэрһэн жэл хэблэжэ гаргаһан байнат. Энэ номтнай түрүүшынхиеэ буряад хэлэн дээрэ Афган дайн тухай бэшэгдэһэн ном гэжэ тоологдоно. Хайшан гээд иимэ темэ тухай бэшэхэ гэжэ танда бодол ерээ гээшэб? Орой минии түрэлнүүд соо хуушье тиигэжэ Афган дайнда хабаадаһан хүнүүд үгы. Но минии үетэн абань ехэ манайда, Дарма абань манайда орожо ходо сайладаг һэн, минии эжытэй, манай гэр бүлэтэй нүхэдүүд байгша. Хүбүүниинь Валерий Дармаевич гээд юм лэ даа, Афган дайнда хабаадаһан. Тиигээд манайда үетэндөө Афган дайнай зурагалнуудые хөөрэхэ. Тиигээд лэ оройдоол 24 хүбүүднай үгы, гурбан-дүрбэн хүбүүднай һураггүй үгы. Аяар 9 жэл, 3 һара, 19 хоног үргэлжэлһэн дайн ха юм даа. Тиимэһээ энэ хүбүүд гээшэмнай һургуулиин богоһо алхаһаар лэ сэрэгэй албанда татагдана зарим хүбүүднай. Тиигээд тэрэ сэрэгэй албанда татагдажа байһан хүбүүднай саашадаа албаяа хэжэ байхадаа Афган дайнда хабаадахаяа ошоһон болоно. Сэрэгэй дээдэ, дунда һургуули дүүргэһэн хүбүүд баһа тэрэ Афган дайнда томилогдожо ошоһон байна. Яһала олон Афган дайнаймнай хүбүүд, басагад манай Буряад ороноо хабаадаа гээшэ. Тиигээд лэ Афган дайн гэжэ, «Афган дайнай дэбтэрһээ», ородоор болоходо «Из афганской тетради» болоно. Намда олон хүнүүд энэ номыемни хараад хэлэһэн байна. Энээн тухай манай аяар 23, 24 хүбүүдтэнь хүбүүн бүхэндэнь зорюулжа шүлэг бэшэхэ байгааш гэжэ. Тиигээд, тиихэдээ бүхы аймагуудаар бидэнэй нэгэ командировкада гараха болоно. Хүн бүхэнтэй, гэр бүлэтэй, түрэлнүүдтэй танилсаха. Гэнтэ байгаад баһа шүлэг түрэхэ гээшэнь гайшаа юм бэ. Тиигээд нөө шадаха зэргээрээ лэ өөрынгөө Сэлэнгын аймагһаа, Түнхэн аймагһаа хүбүүдые ябуулаа даа. Тиигээд Улаан-Үдэһөө баһа тэрэ эжы тухайнь бэшээтэй байхадань, тэрэ эжынь хүлеэнэ ха юм даа хүбүүгээ. Этигэнэгүй ха юм даа, хүбүүмни үшөө. Тиигээд хүлеэжэ байһан эжыдэ шүлэг байна. Тиигээд лэ энэ «Афган дайнай дэбтэрһээ» гэжэ ном гаргахадамни яһала Афган дайнда хабаадаһан сэрэгшэд хүбүүд гэжэ хэлэе. Мүнөө, ну, тиихэдэ хүбүүд байгаа юм ааб даа, мүнөө юун гэжэ хэлэе даа. Уже мүнөө өөһэдөөн гэр бүлэтэй болонхойнууд, ашанар, зээнэрээ хаража байдаг тиимэ наһатайшуул болонхой. Тиигээд Александр Алексеевич Хунтеев гээд манай 115-дахи кварталда байдаг. Нүхэрынь манай нютагай, Ганзууринын һууринай. Ну, Ганзууринын Харганаа зэргэлээд ха юм даа. Тиигээд Афган дайнай ветеран, подполковник нэрэ зэргэтэй. Тиигээд олон орден, медальнуудтай, шагналнуудтай, Агван Доржиевай медальтай. Тэрэ хүн энэ номоо гаргахадамни, түрүүшээр орой эдэмнай нэшэд дайлдажа һураһан, өөрын тэрэ онсо шэнжэтэй зон хадаа ном гаргаха гэхэдэмни ехэ бахардаад, юумэ, материал юумэ гэжэ хэлэел даа. Энэ ном соогоо суглуулха юумэ ехэ оложо ядаа би, хүлеэгээ би удаан. Мүнгөө удаан бэдэрээ би. Тиигээд бүри ород хэлэн дээрэ оршуулгатай шүлэгүүд байха, хамаагүй ородоор бэшыт даа гэхэдэмни, Александр Алексеевич ехэ гоё «Встречи с земляками на афганской земле» гээд, Афган дайнай дэбисхэр дээрэ уулзаһан нүхэдни гэһэн удхатай ехэ гоё рассказ гэжэ хэлэел даа, бэшэжэ үгөө. Тэрэниие уншаад би ехэ уяраа би. Юундэ гэхэдэ, хүбүүд аяар тэрэ сүл губиин дайдада, оройдоонь халзан толгойнууд, халзан толгойтой хаданууд гэжэ хэлэе. Орой нээрээшье манай хаданууд ямар гоё гээшэб. Рутхан ногоотой даа, һайхан даа. Ганса үнэрэй харуудань ошохоор, тэрэ һайхан манай хада оройнуудые хараад. А тэндэтнай хуу халзан толгойтой шэнги хада майлнууд ха юм даа. Тиигээд лэ орой нютагаа һанаа юм ааб даа, тиигээд нютагаа һанахадаа, манай эшэ эгээл дуратай эдихэ юумэмнай дээжэ хадаа бууза болоно гүб даа, тиигээд тэрэ һанаһандаа тэрэ аятайхан бууза хэдэг юумэ одоо хэжэ байжа, өөрынгөө гараар хэжэ байжа, тэрэ буузаяа шанадаг байгаа. Тэрэ сүлөө сагтаа уулзадаг байгаа. Уулзахадаа энэ хөөрэлдөөн юм ааб даа. Минии нютаг һайхан даа, танай нютаг тиимэ даа гэжэ байжал, баһа хүн бүхэн лэ өөрынгөө нютаг магтаан. Иигэжэ уулзажа эдэмнай баһа бэе бэетэйнь танилсадаг байгаа гэжэ хэлэе даа. Энэ ном соогоо оруулжа үгэхэдэнь би өөрөө үнэн зүрхэнһөө баяртайб Александр Алексеевичтэ, иигэжэ туһалаа гэжэ. Тиигээд нэгэ Афган дайн тухай шүлэг манда уншажа үгыт даа. Афган дайн тухай шүлэг уншаха болоо һаа, уярхаар шүлэгүүд лэ бии л даа, тиигээд лэ ородоор уншангүй, буряадаар лэ уншаял даа. Эндэ намда бэшэгүүдээ найдажа үгэһэн байна, эжы абанарынь хүбүүдэйнгээ. Тэрэ бэшэгүүдынь ород хэлэнһээ, ород хэлэн дээрэ бэшээ юм ааб даа, тиигээд оршуулһан байна би. Тиигээд энэ «Сэрэгэйнгээ уялгые» гээд нэгэ шүлэг байна. Энэ хадаа тэрэ дайн дүүрээ гээд, хүбүүднай гэртээ бусажа ябана. Джалалабадай боро үнэһэн тооһон дахин дахин һанаандамни ороно. Дэлхэйшье гүлмэрхэн хүбүүдээ хайрлан дэлбэгэд гээд абаа юм даа. Хүнэй хүбүүд тооһо бурьюулан, хилые гараа, зүрхые шэмшэрүүлэн, хүрьһэтэ зөөлэхэн газартаа хасараа няан удаан хэбтээ. Сэрэгэйнгээ хүнгэн бэшэ уялгые нангинаар сахин дүүргээ, наһан соогоо энэ дайнай галые сээжые хүмэрүүлэн, нүхэдөө һанахал даа. Эхэ ороноо хамгаалһан нүхэдөө, эжэлшэ сугтаа дайлалдаһан нүхэдөө, эрэлхэг баатаршалга гаргаһан нүхэдөө, эгээл мүнөө һанан байнал зүрхэндөө. Одоол даа дахин уулзахагүйбди, оркестр наадана шууяатайгаар. Улаан таша тугууд намилзана, үбсүүндэнь медальнууд ханжинана. Дайнай дүүрэхые, энэ сагые дан удаан хүлеэгээл даа. Нюурнуудынь үбэлэй наран шарана, наһа бараһан нүхэдэйнь нэрэнүүдые нэрлэнэ. Юундэ зүрхэмни баяраар халинагүйб, юунэй түлөө эндэ зогсонобибди? Сээжыемни зүһэнэ эдэ бодолнууд, сахилгаан шэнгеэр зуралзана досоом. Теэд ямар нюдөөр хараха гээшэбиб? Түрэһэн эжыдэнь юун гэжэ хэлэхэ гээшэбиб? Хүнэй хүбүүн амиды үлөөл бэ даа. Харин танай хүбүүн һураггүй үгы. Шуһата энэ дайнда алуулаа хүбүүнтнай, шамдажа таанартаа ерэхэгүйл даа. Хүлисыт даа нүхэд хүбүүдынь холын холо газарһаа амиды ерэһэндэнь. Энэ шүлэг бэшэхынгээ урда тээ би олон хүнүүдээр, тэрэ дайнда хабаадаһан хүнүүдээр сугтаа Оронгой нютаг, Прибайкалиин хизаар, Кабанскын аймаг гэжэ ошоһон байнаб. Тэдэн намтай нүхэсөөд, намайе урядаг байгаа: бидэ тиишэ ошохомнай, та маанадтай ябаха гүт гэжэ, хараха гүт, танилсаха гүт хүнүүдээр гэжэ. Теэд намда танилсажа байхадаа, харилсажа байхадаа намда юун болжо үгэнэ ха юм даа, шүлэг соомни, шүлэгтэмни нэмэри болоно ха юм даа. Гээд гэнтэ толгой соомни бодолнууд ороходоо баһа шэмэглэл хэрэгтэй. Энэ хүнүүдээр уулзаһанаа, хөөрэлдэһэнөө һанажа ябана ха юмши. Теэд тэрэ одоол тэрэ нээрээ болоһон ушар хөөрөө юм даа намда. Нютагаа ерээд лэ шорой дээрэ хэбтээ юм гэжэ. Өөрынгөө нютагайнгаа шорой юм үнэртэжэ. Ямар одоо һайхан үнэртэй байгаа гээшэб даа. Дайн дажар гээшэнь аймшагтай юм лэ даа. Уйдхартай. Тиигээд лэ. Но. Гэртэнь орожо, тэрэ дайлалдаагүй, ерээгүй, тэрэ дайнһаа бусаагүй хүбүүдэйнь эжынэртэ юу гэжэ хэлэхэ гээшэб. Ехэ бахардадаг байгаа юм гэжэ. Тиимэ лэ даа. Тиимэ, тиимэ. Тиимэ гээшэ ааб даа. Зай, тиигээд саашадаа асуудал, иимэ асуудал болоно. Хүнэй тоонто нютаг нуга, түрэл хэлэн гээшэмнай яашагүй ехэ эрдэни гэхээр болоно лэ гээшэ даа. Тиимэ лэ даа. Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Тиигээд таанад энэ Буряад орон тухайгаа ехэ гоё шүлэгүүдые бэшэдэг хүн ха юмта даа. Танай шүлэгүүдые уншаһан би, ехэ гоё, бүри тиимэ һайхан үгэнүүдые лэ олжо бэшэнэлта даа. Тиигээд энэ манайгаа шагнагшадта нэгэ хоёр буряад һайхан шүлэг мандаа уншажа үгыт даа. Буряад орон тухайгаа шүлэгүүдые уншаха болоо һаа, байнал даа, бидэнэй нэгэ шүлэгүүдые бэшэхэдээ дуунай маягаар бэшэдэг ха даа. «Булган дайдын хэшэгтэй» гээд нэгэ дуун шүлэг байна. Шэнэ шүлэг. Хун шубуудай зэрэлгээ, холын холо тэнгэри, ухаан бодолоймнай унжа, уг гарбалаймнай ээлжээн. Булган дайдын хэшэгтэй буряадаймнай хүбүүд лэ, уян угалза сэдьхэлтэй уран манай басагад лэ. Согтой туудэбшын наадан, сэнгүү дуунуудай аялга, агта хударгын ханжинаан, аян дүхэдэйм аялга. Эбэр бүреэгэй эшхэрээн жэнхэни буряадаймни тэмдэг. Жороо моридой түбэрөөн, эзэн дайдымни хэнгэрэг. Манай буряад арад зон. Баян даа. Мориндо дуратай ха юм бэшэ даа. Олон хүгжэмтэ зэмсэгүүдтэ дуратайбди. Хэнгэрэгтэ, хуур нааданда, хуурай, сууха гэжэ байгаад олон юм ааб даа. Морин хуур. Тиимэ, тиимэ. Тиимэ. Тиимэ байна даа. Буряад арад зон тухай шүлэг бэшэхэ гэхэдэ тэрэ хүгжэмэй зэмсэгүүдые оруулаа бэд, аргагүй. Хүбүүд басагадынь оруулаа бэд. Тиимэ, тиимэ. Буряад оромнай һайхан лэ даа. Буряад оромнай һайхан лэ даа. Байгал далай тухай зохёолой шүлэгүүд байна лэ даа. Тэдэнээ олжо уншаха хэрэгтэй. Аха, байна лэ даа. Тиигээд энэ олон номуудтнай манай энэ санда байна ха юм даа. Манайш бэшэ, олон сангуудта байна. Тиигээд лэ хүн абажал, уншажал байна гээшэ лэ даа. Танилсажал байна лэ даа танай шүлэгүүдтэй. Тиигээд ганса шүлэгүүдтэйш бэшэ, танай шүлэгүүдтнай дуун болоод, үшөө ондоо тээшээ таража байна гээшэ, дуун талаараа. Тэрэмнай ехэ гоё юм даа. Дуун болоод ябажа байха гээшэ, хүнүүд дуулажа байха гээшэ, ехэ буян хэжэ байгаа юм бэшэ гүт гэжэ би харанаб. Тиигээд лэ энэ Нинтхэ Хойно танай ерэһэндэ ехэ һайн һайханиие тандаа хүсөөд, тиигээд лэ ходол иигээд лэ элүүр энхэ, золтой жаргалтай, олзотой, урагшатай ябажа, тиигээд лэ энэ хэжэһэн ажалтнай ходол дээшээ дэбжэжэ байхыень тандаа хүсэнэбди. Тиигээд лэ һайн даа ерэһэнтнай, тиигээд лэ баһа уулзатараа баяртай.